Conversación. Di ñähu̱ ar hñäñho. Una conversación entre hombres. 'Ra ya 'ño̱ho̱ ñä. ¿Yogo nzäm'bu̱ di ñähu̱ dige ya 'ra'i ne ya 'ba? Mäs ar za ga ñähu̱ dige ya nt'o̱t'e mäs ar za. Nuguga di 'ñemega ar 'be̱fi mäs mahyoni dige gatho ya nt'o̱t'e. Ne nuga di 'ñemega ma 'be̱hñä ne ma bätsi mäs mahyoni. Nu'i gi pe̱ts'i ar hogu̱ 'mu̱i. Ir 'be̱hñä ge'ä 'nar 'be̱hñä mäs ar za. Ma 'be̱hñä pe̱ts'i ho̱nse̱ 'nar 'be̱di. Pe̱ts'i 'nar mfeni xi nts'o. ¿Honja? ¿Pumbu̱ni gatho? Hi'nä. Al contrario. Nzäm'bu̱ mbeni gatho. Ma 'be̱hñä ge 'nar 'be̱hñä ngu mahyoni. Pe ne da ñä dige xkagentho ar nt'o̱t'e. Ma 'be̱hñä mi mahyoni ni 'nar hmä. Di zuda'i. Di 'ñemega ma 'be̱hñä ni 'nar pa xi 'yo̱tege. ¿Ne xu'ä ir 'be̱hñä, Xuwa? Hindi pädi dige'ä. Ni 'nar pa xta 'ani. Xta pe̱ts'u̱he ar hogu̱ suerte. Ma mpädihu̱, di xihu̱ ga tsihu̱, ga ahu̱ ar se̱ki ir nge ma 'be̱hñähu̱. Ohkar se̱ki. Ya bi zo̱ho̱ ar ora ga mähä ja ma nguhu̱. Dar tsa ma 'be̱hñähu̱ hinda 'yo̱t'u̱hu̱.